Cho, film thsüjih la, tap tap a. Arübo kilim, arübo shepsan ja. Harü yaklang adungrübo arü ju. Arübo ju birübo do. Harübo nü ki ya isa alomi ching. Isanü yaklang adung ha ju, isa yimchung ya ha ju. Tale yaklang adungrübo arübo ju. Tale harübo nü külüp palang chak ashep yimchung ju ki de kya ju. Tümüsü yimin. Michi pula az mukhu ba. O shwa ki da libi kya ju kam lo wa da le ki jurübo ju na harübo nü külüp kya de. Tale arübo kilim shiri ba than ja. Obai mülale münü. Ever sam. Taknyak ching arü ba le isa ju. Taknyak mi ji du mung sho mürünü life mü tsi ji. Ya bi kit da arü skin care si du mung la. Ju mulu. Da. Tuk da. Taknyak ching arü cho taknyak sha ji ba. Alo sha ji ba. Isa. Ho ju ju lang isa. Alo mi shi shi mo rü. Di ba. Da le. Peki harübo ju arü yaklang adungrübo. Di shi isa ju. Bin zirba de. So, chitterang jam do mung la da le. Di arübo shi than jang arübo shi. Tümüde arübo shi yaklang adungrübo. Di arü shi than jang. So, hey. Hi, kilam lang so shi.